السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. Nazirin, Dec Bidec TV sóinna bái boinain beggúnore salam ar dua. Kintu kissú koumi hazor moidde nizore mosruf rakónor duara lagatar doros ibá tokriban ek háfta lóti pec gorá no za. Yián dini haz uán koumi haz hísabe duniyar moidde suwabor niyot zehetu asé, Allah meherum no goríbo. Nazirin, aijja ze doros loiyóre onórar sámne aiccí, ibá silsilatud durus il yaumiyar 47 nombor doros. Aijjar unwan ibá de at-tayammumu. Yar agor doros ólor moidde taharotor boyan gil, wozur boyan ól gil, kibábe taharot hásil goríbo, ki loiyóre taharot hásil goríbo. Taharot hásil gorónor ekmattro zoriya óilo de faní, fanír boyan ól giyé. Há, faní no táile, faní zodi fa no za, éttor moidde kibábe ebadot goríbo? Zehetu taharot yián ebadotolla beli corto, nomazolla beli corto, ei hísabe faní zodi fa no za de óile nomaz kibábe foríbo? Nizor taharot kibábe hásil goríbo? Tayammum hoódde yián ummote muslimar hósayes ólor bútottu bibinno kúsusiyat ól, muktalif kúsusiyat ól aiccé de, ér bútottu ekkán kúsusiyat. Tayammumor befare Nobiye Korim sallallahu alaihi wasallamottu endilla ahadis ól asé, ze ahadis ólor moidde Nobiye Korim sallallahu alaihi wasallam rahmatul lil alaminor kúsusiyat ólor moidde boyan goijjé, yáni Nobiye Korim sallallahu alaihi wasallamore ze jinis ól diya giyé, ziín oinno oinno nobi ólore, ambiya keram ólore diya no za, endilla jinis ólor bútottu tayammum ó ekkán. Tóile aiyí añára bela takhir tayammumor befare Kuran hadisor moidde ki hoó giyé, kibábe tayammum gorá za, tayammumor torika ki ki, yián zani. Tayammumor befare Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor moidde formar, Suratul Maidar 6 nombor ayator moidde, قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. Allah subhanahu wa taala e ayator moidde formadde, فلم تجدوا ماء فتيمموا. Zodi faní no faile, tayammum goró, tayammum mani meçire estemal goríyore taharot hásil gorón. Ehón kibábe hásil goríbo, yián hadis corifor moidde bitafsil hoó giyé. Ehón endilla meçi hoó foribó, صعيدا طيبا, fak meçi, yáni nafak meçi óile, ze meçir moidde fesab fáihana gorá giyé, fesab fáihana gondogi asé de, hósara asé de, endilla biza meçi óile, iín loiyóre no faribó. Há, nejasot dahá no zar, eçe fesab goijjíl, fúai giyói, éttor moidde meçi iín fak ói zaibói. Kiyá? Meçilla beli fúa ziyán asé yián fak ónor dorjar moidde, yáni meçi fúai gilói fak ói zaibói, iín loiyóre tayammum gorí faribó. فامسحوا بوجوهكم, tuáñra nizor cehara ólore mosa goró, وأيديكم منه, ar tuáñra e meçi loiyóre nizor átore mosa goró, en hoiyé. Kuran Corifor ayator moidde duiyán hotá aiccé, ekkán óilde ceharare ki gorón, mosa gorón, ei bábe, dui nomboror moidde átore mosa gorón. E befare Sahihul Bukhari, Sahih Muslim, muttafaq alaih hadis ól aiccé. Endilla uggwá hadis zibá Hozrote Jabir bin Abdillah radiyallahu anhumattu rewayat asé. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, yáni Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formaiyé, أعطيت خمسا لم يؤتهن أحد قبلي. Añáre endilla fañsán jinis Allah subhanahu wa taalar torfóttu diya giyé, لم يؤتهن أحد قبلي. Añár age honó nobi ólore e jinis ín diya no za. Ek nomborot ki? نصرت بالرعب مسيرة شهر. Ek nombor óilde ducmon ólor zeéñtte mukabela goríbo, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ducmon ól loiyóre zeéñtte mukabela goríbo, óde Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor háibot ziyán asé yián, dor ziyán asé yián, jalalot ziyán asé yián, ducmon ólor dilor moidde dháli diya za. Allah subhanahu wa taalar torfóttu eibábe Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor rub, háibot, azmot dilor moidde dháli diyóre modot gorá za. Hoddúr age? مسيرة شهر, de ek macor rastar. Eddúr zodi dure óile ducmonor de Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam, eddúr dure ducmonor dilor moidde Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor befare háibot dháli diya za. Dui nomborot, وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. Dui nombor óile de Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, añálla beli, añálla beli fura zominore mosjid banai diya giyé, ar fak beli hoó giyé, fak banai diya giyé. Yáni mosjid fura duniyar ze honó zominor moidde, saile tuñí fura duniyar ze honó zominor moidde zaiyóre nomaz forí faribó, ar ze honó zomin loiyóre tayammum hásil gorí faribó. Yar fore formar de, fa ayyuma rajulin adrakathu salatu falyusalli. De tuáñrar moiddé ze hono uggwá manúice nomaz lagtaibo, yáni nomazor wokto ói zaiboi, de adrakathu salatu, nomazor, ay hána woktu salat, nomazor wokto zeéñtte korib óibo, dahél óibo, falyusalli, manúic uwá nomaz fori loon sa. Yáni oinno oinno ambiya keram ókkolor somot, itarar ummot ókkole nomaz forer óile, Allar ebadot gorer óile, zei mosjid ebadotolla bana giyé, mosjid iyanot za foitto, yar baire ebadot gorí no faitto. Kintu ummote Muhammadiya olla hás ofar óile de, ze hono zagar moiddé nomaz fori faribó, ze hono meçi loiyére tayammum gorí faribó. Dui nomboror hadis, ziba Hozrote Ammar bin Yasir rodiyallahu anhuttu rewayat asé. An Ammar bin Yasir rodiyallahu anhu qal, ba'asani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hajatin fa ajnabtu falam ajidil ma'a. Ammar bin Yasir rodiyallahu ta'ala anhu formar de, añáre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ekkán zorurotolla, ekkán dorhari haze fataiye. Fa ajnabtu, ei zaga ókkolor moiddé, éçe zaiyóre añí ki óiyi, janabot ói giyí goi, junubi ói giyí goi, yáni ratiya ehtelam óiyi, nafak ói giyí goi. Falam ajidil ma, de éçe faní fa no za, faní no fai. Fatamarraktu fis sa'idi, añí ki goijjí, fura meçir moiddé maki giyí goi, yáni goijjaiyóre guñça córilor moiddé ki gorí féilli, meçi maki féilli, meçi seçi ói giyí goi. Kama tatamarraku dabbatu, zendilla niki januare luçiyóre nizor gaare seder beder meçi seçi gorí féle, endilla meçi seçi gorí féilli. Summa ataitu nabiya sallallahu alaihi wasallam, yar fore hoó de añí nobi korim sallallahu alaihi wasallamor dorbaror moiddé haziri diyí. Fa zakartu lahu zalik, añí eibafe e somor moiddé junubi óiyi, ehtelam óiyi, nafak óiyi, yar fore nizore fak goríbolla meçir moiddé maki féilli, meçir moiddé goijjaiyí, in beggín nobi korim sallallahu alaihi wasallamor samne boyan diyí. Faqala, ettór moiddé nobi korim sallallahu alaihi wasallam ercad formaiyé, innama kana yakfika an taqula biyadika hakaz. Tuáñttu cúde endilla hoilé ói zaito, endilla goillé ói zaito ya. Innama kana yakfika, ade, tuáñttu cúde endilla hoilé ói zaito, kafi óito. An taqula biyadika, tuáñr áte. Summa daraba biyadaihil arda. Yar fore nobi korim sallallahu alaihi wasallam eibafe át duniyan tuli meçir moiddé maijjé. Darbatan wahida, ekbar. Summa masaha shimala alal yamini. Yar fore ban hát ziyan asé, iyanore den hátor uore mosa goijjé, malic goijjé. Iyan zodiyo dahá zaite ban hát no lager, samnor kemera de tolla endilla ulda dahá zade. Ban hátore den hátor moiddé malic goijjé, meçir moiddé mari bade. Wa zahira kaffaihi wa wajhahu, la átor fit ziyan asé, ya, átor tallor fit ziyan asé, iyanor moiddé mosa goijjé, yar fore seharar moiddé mosa goijjé, sehara fusi loiyé. Tóile nobi korim sallallahu alaihi wasallam hozrote Ammar bin Yasir rodiyallahu taala anhure tayammumor torika dahái diyé. Ekkán óile meçir moiddé eibafe ekbar maron, yar fore át mosa gorilon, arekbar sehara mosa goron. Endilla Bukhari Shorifor rewayetor moiddé alok ekkán ki asé? Summa masaha bihima wajhahu wa kaffaihi. E duni át loiyóre nizor seharare mosa gorí, yar fore wa kaffaihi, nizor dunu hátilire ki goijjé? Mosa gorí loiyé. Te e hádisor muhtasar tocrí óilde, córiyote Islamiya, din Islam en ekkán din ziyán córiyotul yusri, bilkúl asáni, ziyánottú muckilat ólore dur gorí diyé, ze córiyotor moidde, ze dinor moidde muckilat ólore, dinor muttabiin ól, din manoinna ólor uottú tulí luwa giyé. Zeéñtte honó uggwá musolmane faní nofaibóu, ba faní faibóu, faní ín estemal goillé manúic íbattú hóti óibou, nuksan óibou. Ettór moidde Allahu subhanahu wa taala manúic íballa taharot hásil goríbolla buli oinno ekkán sistem, oinno ekkán ijazot de, yián óilde meçi estemal gorón. Ei hádis ólottu duiyán faida buzá za, ekkán óilde ze manúice faní nofa, ze manúice 1 mailor bútore, ze manúice faní nofa, ba faní estemal goillé manúic íbattú hóti óibou, faní asé, faní estemal goillé hóti óibou, en buzé de óile manúic íballa toyommum jayes asé de yián buzá giyé. Dui nombor óilde toyommumor torika ki? Yián e hádis ólor moidde boyan gorá giyé. Ek nombor óilde toyommumor torika, dunú átore zominor moidde ekbar marón, ei dunú át loiyóre siyára edde átor talla ólore, át ólore ki gorón? Mosá gorón. Allahu subhanahu wa taala añárare e toyommumor sóhi torika zani loibolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.